Secretary Nampisinang, Treasurer Param Ridin, Member Obed, Member Kaileng Chap, Member Kawilungsi. Wangkhai saiwiya. Building Committee, New Church Building Committee, Convener Maipu Ping, Secretary Kairilung, kasira nian yade bamnina. Treasury Dipingma, Member Pramthinlung, Member Karusung, Member Akwang. Wangkhai saiwiya. Mission Board mai, Chairman Kalaila, Secretary Chikudin, Treasury Pulungsila, Member Marailung, Member Tena, Member Wizaibun, Member Namzankam. Wangkhai saiwiya. Maipui lunglam, nkha khairamai. Nkha khairamai, maipui lunglam. Nkha khairamai, Sangkikhon, Liangwi, Zaibun, Sangbun, Mbailung. Wangkhai saiwiya, Muisu Society. Haide maipui lunglam kata che. Muisu Society chiubo paniu khaibam. Siga, Zaibun, Mbailung, Tena, Sangbun ma. Sangbun, Namsilung, wangkhai saiwiya, din kami kumjiu kasi mara kazan, ya de bamya, ya sungga de bam tala. Chiudi, haiga, chiu wangmi mara wangmi na. Wang kamang mai, wangkhai saiwiya. Sibusai, youth department gu, youth department gu, youth department gu, youth department gu advisor mai. Sisi soya. Chuma. Chiusai. Kamangaibo hami ma? Kamangaibo hami sai. Hei chuang raleng kami ne. Tingwang ne. Tingwang chamai na ne de. Patin panam kamkhai rajeng ne, aniu tu haise kata khai bambo-e, haise, puna rinrin se, pasai kaliak, kapa se kaliak rinrin se, atu malum kakhaibo kum makge, chiudi Tingwang niu peng bam sai sui se, aine kam kasuibo ga atu malum khai bambo-e, sine, aniu changam kakambo tingga haise Tingwang ngamme, chiubo se, aniu lungchun ga khaibo se, de tin thiura ne kama sai sai. Chiuse, aniu din kakhaibo aniu kam kabambo se, parasi kawibo daolu rajeng ne, aniu changam kam raleng, machun karin bam khe chiubo, de din tao khai-e. Chiusai pawan kam hama rajeng ne, dekheng thuwang ra kam mine, sine, mathiu pi maku khai sai, dekheng thu khai ne. Hallelujah, hallelujah, ringsa bambo Rapiu Tingwang Jehovah, din akum mibo Jesu Khrista, natu thuine, kam chariu-e. 2022 loi kamibo kum, 2023 gasu 25 katang leng. Chiujiu aliu, tatin thiumadi pasan rabo jeng mane. Khatdi hiuna ngam kakamboga, khatdi khattu bajiu, kakhan jiu phuijiu changam kam ra jeng ne. Kakhat bang rit phukhajiu changam kam ra jeng ne. Committee di khai maksai dao kalabo jeng mane. Committee katam tam haichiujiu, lingsu khailujiu. Changam haichiujiu, kamjiu kabambo kumjiu, thainai, haiga wangchapjiu kabam maidung kang haitu, madui maidung kang ne suikhaijiu, natin nang kakamboga, phumling tung kha khai raleng, patu malum khaijiu bamme. Rapiu, nama suangga kadih kasiam wangdi hai-e. Chiudi, malumjiu, malum kakhai mangamga, chalungchun pipadjiu tatin thiukhai rabo. Haijiu ra nangniu lungni thubo-e. Sikumjiu thainai haigasu chapjiu kabam maidung kang tudi, paliutu malum khai kamibo ngamjiu ra, pejiu paniu laikhaijiu, chamchangjiu, khatdi chalung kathiu kabamjiu, oi maduitu kakung malungchun bamjiu pi, tatin khai khera. Nang paniu riga, ningting di pikhai bilo, tasi di pikhai bilo, pumtan di pikhai bilo. Chiujiu paniu ne, changam kamsubo tingga, chun khat la khat lui khat thiujiu, chalungchun ka-arongbo bamjiu pi tatin thiusu luradi. Paliu lungchun di nang niu jo aruang khailo. Paliutu malum khai kamibo kumjiu, paliu chamdi, aliu public maidung kang tu di pijiu, mazaijiu, paliu kadin di phungjiu, paliu saisuijiu changam kamradi, nang niu public maidung chun gadi, pijiu, tatin thiukhaijiu, paliuniu din kakhaibo, paliuniu bungram kakhaibo hinaga, chiujiu kakhanbo, kathubo thiu makse. Paliu chun makum maksai paliu gu lungning phungpad kakhaiboga, mai hina chunchunjiu, paliu saisuijiu tatin thiusu luradi nang niu, paliu ladlui rigadi, paliu gu makum rigadi, paliu ngamkam rigadi, nang niu ningting kasi puibo pikhaira, nakhuga kengkhai-e. Paliutu malum khai kami mai hina khuga pijiu, kanangbo kachariubo pitao khai mi makse, paliu pumbi wijiu, paliu jengtanjiu, paliu meirak tanjiu, pijiu changam kamlu raleng, nang paliu riga pumtan pikhai khelo. Rapiu Tingwang, chiujiu thainai gasu, paliu paliu ngamkamjiu, tadpad kam sirabo-e, siga, pijiu wakhatnidi, paliu lung kachariubo, paliu lungman kabangbo, kahianbo, madu madabo pitao mi makse, malum khai kamibo ngamjiu pi, paliu chun mutjiu pi, tatin thiusujiu pi, wakadi, wakawi pi kam ngam kalubo thiulura, nang niu paliutu, wan machang maga mazang khai kapibo thiulo chiujiu, nahpum mibo Jesu Khrista zan thinjiu, kadambo Tingwang gu kangkha kengkhai-e. Amen. Salam chia.